Nar aơ lơ 19, ya 12, năm 2019. Anh ŭch nkoch bri đê̆ nau rêh, nar hên i tât ta bri Drôn. Nar hên tât bri Drôn, mâm hên tât, mâm hiu đăm, mâm ăm dŏng ngui, nar ta bu, anh nkoch i dô. Ueh đŏng ndơ pha i ndrai kơt i dô ma nkoch, gay ma ndrai, gay ma kon, ma sau, ma se lĕ gĭt tât ta kai. Mâm tĭng hên tê tât ta bri pha i dô. Hơ i nkoch bri ta bi ƀon, hên bơh nkoch, knŏng ma nar i hên tât bri nê, bri Drôn. Hên tât ta i nê, hơ mơh nar, mơh i hên tât. Hơ mâm ndơ sông sa, mâm ndơ ăm, ndơ ngui, mâm hiu đăm hên. Tât ta i gay nkoch bai hơ, gay ma ndrai, gay ma ngah gĭt. Tĭng hơ dô lŭm ăng tât ta sĭn jêt sĭn ngôi, 18 năm bơh. 18 năm bơh. Jŏ năn hên bu ih bơh ka chuêl. Chuêl bơh hên nkoch bri bơh bhôm bơh. Năn hên ma lah hên bơh nkoch nê, bơh gĭt đŏng mâm nau oh nâu tê lah. Mâm tât ma ê nê dak, anih vơt, anih siam ma ê nê dak, mâm piêng sa dak, huch, nin hanh ăm, mâm hiu đăm, ăm tâm bri, tâm dak, tâm tâu dak, ding dak, kơ lah. Nê uay lah, i dak kơ mpôl he geh nau ôp bai he. Ƀaƀă lah mpôl i dô lĕ săt tâm yôk, tâm yang, săt bu, săt nhi, hơ dah phay lah hên, năng hên ăm ma bri Drôn lĕ. Hơ nơh rô ta hơ anh geh mông anh nkoch. Ntŭk i anh kah gĭt hơ anh nkoch. Klăp lah bơh đom he rô, yor lah nau ŏk, nau i ndrai, nhôn lah kỷ niệm. Nau ăm tâm trại, tâm tỉnh Mondulkiri hên ăm tê nê dah. Anh dăn lah ueh, kông bah lah rngôch oh nô bu kon, bri ƀon. Anh tât, chính xác hên tât bri phay, tât Mondulkiri lĕ. Anh dăn lah, klăp lah lơ 19 anh tât. Lơ 19 khay 7 năm 2001. Hơ klăp lah anh tât ta i nê. Hơ tu mpôl hên ta, anh bơh geh mâu sa. Anh knŏng lâu anh nơm, anh kon anh nơm. Kon anh năng hơ i nâu kơ ta bu, hơ 11 năm. Hơ i oh, hơ 10 năm, 9 năm rlau. Hơ ta pay bơh kon anh ta. Hên ta, anh nkoch bơh i lăp lah ta trại tị nạn dơm. Hơ ta hên tă bi tê ta hơ tâm bri ta phay sŏ, mpôl i Bảo an Liên Hợp Quốc nê, mpôl cơ quan tị nạn Liên Hợp Quốc nê. Mpôl i nê hơ ta geh du huê, geh bu ur ta bơh anh. Bu ur i mpôl i nê ya tăng nê, du huê bu ur i nê. Hơ ƀaƀă ta Drôn, Drôn hơ mpôl rblang nau bu nau nê, nau tiếng Anh. Hơ mpôl bi tơr deh, Drôn hơ pe bunuyh. Hơ sŏ hên bơh tâm bri. Sŏ hên bơh tâm bri ta u rau ngao hên hê. Kho bơh geh, ao bơh geh. Ma nê kho ao tâm săk mŭk. Ma nê kho ao tâm săk, du jot ao miu, kơt hơ̆ mŭk. Bơh geh yôn ndơ ndơ, bơh geh yôn ndơ ndơ, mhiu, jêng gloh lơ rtăm. Hơ ma tĭng mpôl phay ta sŏ hên tâm bri. Sŏ hên tâm bri ta rtiêng. Pe bu kon anh ta hăn mpôl hên ta jêng. Hơ ma rtiêng chrao kăt, lôch sănar khăm ti 2, 3 mong nê hên tât trại, tât ta trại Mondulkiri nê. I lư năng ăm Việt Nam lĕ jêng ta dô geh trại tị nạn, nê lah tâm Đài Hoa Kỳ, Đài Á Châu Tự Do nê lah bai. Hơ ta chrao rtiêng, rtiêng chrao, chrao, chrao. Pa tâm khay 7 năng hơ ta i dak ya, pŏng khay. Jêng bơh nă miu, prăng ôi, prăng miu, miu suh prăng sơh, bơh lah miu ntăng. Nê uay bri hên pŏng khay nê bơh lah miu. Hơ ta găn Mondulkiri nê, găn Mondulkiri nê, tât ta huch. Ma ta i ta ăm nê ta pe. Chuêl lĕ nhé. Hơ ma phe klôch lăp tê hơ. Klôch lăp tê hơ ta, ntơm ta bu, ta anh hê kơ hăl. Lĕ tĭng hên ta hê kơ hăl đi. Hơ ta mpôl hên i ăm tât ta. Mpôl i ăm tât ta hơ ƀon Jên Yuh nê, ƀon Bu Dak nê, mpôl Rđê, ƀon Ma Thuôt nê, hơ mpôl ƀon U nê, mpôl Têk Ndrung nê. Hơ i hiu pa ta, hiu mpôl i tât pa, hên i tât ta chriu pe veng hên lăp hơ pa. Hơ ta hên uănh i hiu pa hơ. Hiu phe i am tât pe đăp pe nê jêng lah hiu đah tâm ƀat nê mŭ. Jêng lah miên uănh trại tị nạn nê, phe têk bai nê. Hơ ntơm rôp đô, tŭ nă tŭ lơ, tŭ nă tŭ lơ, tŭ nă tŭ lơ. Hơ i pi keo pi ma, i đah đŏng, bok amiu đŏng, ƀat đŏng, amiu đŏng, hơ ntơm đah amiu đŏng, hơ phe i njră, đah i ndăl bŭt đŏng i ta Sreh Kle mŭ. Hơ tât mlâu ti hơ ta, phe ta ngơ ra pha mpôl i am ta ngơ ra hên. Ngơ ra pha viơ têk păng mơi, têk păng mơi, têk păng mơi. Ba ba đăl hên, ba ba i dô, i đă hên. Dô sau ma nê ta, i mah mlư may mơi ntơm nuyh ba. Hơ lah ta mra hăn ta muat hơi. Hơ ta hên ta am kit hên, hên ta dô nê. Hơ ta mpôl i Cao ủy tị nạn, mpôl nhân viên Liên Hợp Quốc, ta đa mpôl i am ta Sreh Kle. Sreh Kle, sreh i ta ai ndo am ma hên. Pi đing kung. Jêng lah am, ƀơ geh am jôm nê ba ai rơ nhơ. Hên mpôl i mhe tât hơ geh ndo tât, ndo i hiu mhe tât. Ƀơ geh hên am jôm nê. Hơ miên i nê mhe nê am i ndê, ƀơ nê lăp mpôl i dô. Hơ miên i nê gay ma phỏng vấn, gay ma ai hồ sơ lê chê lai nê ma lô ji hep sipot sita i ma miên lăp tâm ƀon i ƀon tị nạn i dô. Pi đăp hên hê ta năng ai, tĭng ăp kơ anh chuê lơ i klăp lah 200 rlau, 200 gĭt lơ. Mpôl i pi đăp hên nê. Hơ ma hên ta tât, hơ ta păn pe đing tay. Hơ ma kăp nê, tĭng ăp nê, miên nê. Hơ ma phe ăn hên bil. Hên am tâm trôm hiu i mhe phe ai, mhe nê rô pa phe ai, ai vơ tông vơ hên hiu. Ti ăk nuyh miên mhe hên, hơ ma phe bak ôi hên. Ta ôi, bil, klah, n'hoi, ngan, dô ăk nuyh, ti ăk nuyh, ti ăk n'hoi. Tĭng ăk klah ya hên, tu mpôl hên ta. Klah bar, tơ lơ ngon biêp, tơ lơ ngon peng. Ngan, ta phe ăn ngan, đia nê, ka ta đia hên, yô ma trun, ta đia, đa nhôm nê. Hên ta ti ăk nê, hên ta phe ăn ti ăk hơ, in dơ sa, i đia, i ngan sa. Hơ ta hên tât nê ta hăm, phe lah mi sa ôm hăm ya nê. Hăm phe bap thông tia đăng, thông tia i 10 lit, 20 lit nê, tông nhat tia. I dô ndơ miên nhat tia ôm, nhat tia i piêp i peng, i dô klang hăm piêp, dô klang hăm peng, i dô ngan sa, i dô n'hoi sa. Hăm yep, prai bơh. Tât ta hên lĕ peh lu miên ôm đal sa. Ta hên sa ôm krôch. Ôm ta, ƀơ geh kho ta, ao ta. Kho mơ, ao mơ, neng tu jot mơ. Ta ôm mơ suk, rai bi suk ta, jêng lah kho mbê, ao mbê, ao khet, ao khang, ƀơ geh ôm, suk ƀu suk ta, ƀơ geh ôm. Ta ôm mơ lah ka hơ. Lah rai ta, jêng lah lôch ôm nê, geh chep nchoh ma pa ueh he, i rai ôm nê pa kloh. Pơ hiu lah ta da, ta năng ai 300 met he, hơ đăng he ngai. Hiu ta yuk, ta năng 300 met, nê lĕ sâu ta da, ôm ta me. Lĕ ôm ta rai, ndrop, ta jot he mŭk, ta jot mpôl i Sreh Ir, ta jot ba đô i ndam. Rai ôm ta nchoh i hơ mŭk, jêng lah nchoh i hơ ƀon ta. Ƀơ geh jơi, ƀơ geh jơi ôm, ndrop i chay nê, man ai blok blok blok. Ta lap ri klôch, ngơ keo ma ri ngê ta ngơ. Lơ Bri Drôn nê moh ta nê, nhăm bol bel ta. Ndon nê trại tị nạn ta hên ndon nê hiu i hơ pa ueh oi nê, ma ndo ăm ndo vui ta ueh oi. Mlư ta răk nhạc, mong bol em am nê khoi sat, ao sat, mok sat, nê ăm ma chay, kay răm em, piêp sa, piêng sa, bê tông ơm, hiu đăm tâm, ơm hiu tâm ƀat nê, tât miu nê, i đă mbroh đăng, pich tâm teh đăng. Hơ ta hơi lơi ôm ntu ta ye ta hơi geh tu mpôl, mpôl Liên Hợp Quốc ti suôt phe bi dŏ. Tĭng ăk kĭ ta phe ăn phe ai biêp. Tre lơi ai biêp ta. Đa lah ngon peng biêp phe ăn, i dôm, ăn ngon mpôl i dôm. Ta phe sông ngon na hên. Ta mpôl nau i am ta lah hơi lơi che ôm ăn bơh, lăng ăn lơi ôm ri hăn ta ai sa. Ta hên sa. Sa răp kơ lơi sa ta pich. Lơi sa ta tât mho, tât mho ta. Bơ gĭt nau koi bri a. Mâu blau ang, âm tâm hơi du ma răk klap kơ. Ya, nê rlu, mâu du miên pich, miên rlu, tu hơi bri, nau chiu hên. Mâu du miên pich, miên rlu, tât mhing mâu phải phỏng vấn. Phỏng vấn là tu pi 18 tuổi trở lên là phỏng vấn. Là tu hay, tu hay phỏng vấn miên. Lor phải phỏng vấn hiu, mà in tâm nau phỏng vấn là phải ôp. May ngăn đăng may video, video, ma ta he lâu băng, băng ngăn đăng bri da he nê lơt. Tâm si, tâm gle he nê lơt, may ba hên cho pet đăng, hiu đăm hên cho pet đăng, hên ai ngih brah, cho ra ngih brah. Hên Bunong bơ geh lŏ, bơ geh kan, hên Bunong bơ geh sư hŏk bơ ăn, hŏk bơ ăn hanh ơm. Hên rêh ngăn kơ thơ mŭ, hên bơ geh ndơ rêh, hên âm thơ săt mŭ, sâu săt mŭ. Lâu bhep, bhep. Phỏng vấn tu hay, tu hay bơi hơ. Lơi phỏng vấn ye, phơ ma tât hên, hên âm ma hiu im he, hên tu năng, bơ năng. Hơi ma geh tu mpôl i, mpôl Cao ủy Liên Hợp Quốc nê. Hơi pa đă mpôl i am tât miên sâm sreh si, sreh gle. Pre, blau ni mpôl i nê, bơ ăn âm lăm, hơi pa chi tĭl. Hơi pa săp sê, pa tô mâu, tô ba, hai, tô pe, puăn, prăm, prao, ta. May tô i du, sreh i du, ăp tâm si, may tô i du, sreh i du, ăp tâm si. Ta pa sâm ai ndưp, hên đăm sŭp. I ndưp ta bu, ta ndưp njơh mŭ, tâm ƀat njơh mŭ. I ndưp đăm sơ ma ndưp hên nam. Hơ ta tât hên, hơ ta hên tu kro chau, sơ âm lăp hiu miên đăm đô. Hơ ta lăp hiu mhe, hiu tâm ƀat đăng, ndơ ma tâm ƀat đăng, ndơ ma tĭng tâm ƀat đăng, jêng tâm ƀat đăng. Mpông, bi pông tŏ pông đô ma nê hơi lăp mŭ. Hơi long, hơi choi ih, ngon ih, tia hơi tông ih, bu he. Klah kưm ta duh ta nel nê. Hơi hên âm tê hơi miên nê, lơ tĭng lơ tu mpôl miên nê, kap tun hă. Kap tun hă, tu hơi tu bu nê, tê ăp phe sa tâm tu poh. Ta phe, weh kĭ phe, ta phe bap. Phe bap ta hên ngon, chôm tu nar sa, bar tât, pe tât, bu gĭt lăk hên tê. Pe tât đăng hơi, yong ma tâm pă, phe tu poh nê, tê ăp kĭ păn ta. Ta hên tâm pă ngon. Mpôl ê, hên tê ngon đăng sa. Biêp nê, tu poh tu tât bar phe. Poh phe tu tât tăp er. Hên geh ka, ka long nê, ka tun tê lah ka buôt nê. Tăp pêp, nghi. Biêp rau, rau nhuôn, trên nê đăng. Phe bap ta hên. Hơ ta ngon ta lĕ sa, ti mong bơ̆ sa, ti mong bơ̆ sa. He ta bơh hiu, bơ̆ ƀon he nơm ta jêng lah mhan hă sa, mha bu he bơ̆. Tât tê nê ta, ta i ŏk sâu kung, lăk ji kloh, hâu ji kloh. Peng sa ta, peng tê chun mŭ bơ̆ phe sa. Tât sa mŭ tâm pă, tu hơi đăng tu ngan, tu ngan, tu ngan sa bơih. Ji kloh lar tar mŭ, tât jŏ sa nê, kon anh nê. Ngơi lăm răk ngă, bơ geh banh, bơ geh keo, bơ geh tivi, bơ geh biêu. Bơ geh prăk, bơ geh rel, bơ geh nơm dơ, bơ geh rngot. Knŏng ma ti mong sa nê, kăp njhum, kăp mpôl sa njhum, kăp mpôl sa njhum mŭ. Lah geh prăk nê geh đŏng mpôl nau Drôn dê tăch tâm nê, tâm nê, he rvăt. Phay tăch che, phay tăch poch, tăch ka, tăch rpŭng, tăch mbo, nê he mâu geh ta. Ngơ lăm răk ngơ, ta sa ndơ i phay, phay băk ta mŭk bă. Sa ndơ i phay ăn ta mŭk bă. I hiu i hơ, bơi dio, hiu sa i hơ. I dio jêng hiu miên. Ta pit tâm teh. Tâm teh lah tâm ƀat, năng lơi lah tâm ƀat ma lah bil. Lah tâm ƀat ma lah bil. Hơi, kơleng ta tâm ƀat. Hơi, ai jrăk, du hăt nê jrăk. Hâu miu, khay poh, khay pham na miu, bơ nê bơ. Plâu, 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 miu bơ, lah miu nê jrăng, lah miu bơ phŭt kơ lơi ma hâu, rơi ngo, bơ geh đen, bơ geh ơi, bơ geh đăng bin nê, ơi. Tât gŭ ma nê miu nê, miu nê jrăng lah bơi jrăng nê, hiu i hơ, pa rklông da, tê rê nê. Rklông da i kơleng tơ i ntơm ma nê jêng lah ăk đê da i jêng i dă pa mplek mlet ntŭk bich he mbek pa ôi pa ngo. Kata hâu miu nê tŭ mui răp kơ jrăng. Jrăng tât ăk dă nê mbơ pa tê nkhŭt pa lah nkhŭt. Kơ hŭt i hâu lah hâu miu nê. Ăm bơ nê bơ tâu, kata tu năng đê, kata. Nau trun bơ gĭt ơm. Wit wit kê găng nau trun bơ gĭt ơm, Đê bơ gĭt ơm, Jrai bơ gĭt ơm. Geh Jrai geh Đê năng hên. Jrai Đê, Jrai năng ai 30, 40, 50 nê. Đê Buôn Ma Thuột nê geh. Kata ăm bơ nê bơ tâu, kata hên grek, ta hên ăm du khay, khay 7, khay 8. Năng ai du khay ngul hơi. Hăm ma tât bol i cựu chiến binh Mỹ, ta bơh binh Mỹ du hên pa sâu du bôk rdeh, pa jô hên. Bol hên nha tòa đại sứ quán Mỹ nê pa sâu, pa jô hên, pa jô khăl hên. Pa unh ntŭk sông sa, pa ntŭk nha hiu ăm, ntŭk ngui, ntŭk bich, ntŭk tưm, ntŭk neh, pia peng, mâm sa, kăp pia miên. Ta pa hơi. Hăm ma pa sâu, pa jô hên, ta hăm ma pa têp hên, ta hăm ma khân pa geh i nguồn prăk ta. Bơ tông ndơ sa miên bơ i, ma ndơ miên ôi, dê mê bơ hên, gay ma ntop tay ăk ôi i peng sa dô. Ta hên lah, ta hăm ma pa sŏk prăk pa jao ta. Bol là tỷ phú bơ jô, bol i tỷ phú mpeh bơh Mỹ jô, bol là cựu chiến binh Mỹ chiến tranh tại Việt Nam. Hăm ma pa ăn prăk ntop, pa lah. Bơh lơi i jô năn hên ngă, lah khân may bơh hôm i tiêu chuẩn Liên Hợp Quốc tu ăm bơ nê mŭk. Yorlah trên Liên Hợp Quốc ndơ ăk triệu bol tị nạn nê. Phải bơh găng siêm, phải knŏng siêm i nau sông sa knŏng hạn chế, bơ nê mŭk bơ đom miên hăm, lah pa hơi. Ngăn đăng hên i năng bơh tât pa tah jêng gloh na, hông jêng gloh na. Lăng sâu tât tâm keo nê ma nê bơ găn plĕ đôr bol Bunong, preh Bunong piet he tâm nê, tât sâu tâm đôr tâm i bơ hên, tunh grăp plĕ đôr bơ hên nê, yu tât hiu tê kuch cha, bơ gĭt ntŭk ngil, joi bum bơ gĭt ơm, joi phe bơ gĭt ơm, ntŭk lŏ ntŭk kan ŭm blau ơm, yorlah phải lah khân may ăm tât trại, yorlah Liên Hợp Quốc, tòa đại sứ đi rồi, ndơ lah 1 hecta teh ti dô phải thuê. Jêng lah khân may ăm tâm trôm 1 hecta he mŭk. Lah khân may luh du nhuat pa dih 1 hecta he, lah jêng lah phải nhŭp khân may hên bơh geh chịu trách nhiệm. Yorlah hên ta ăm hơi, tĭng hên ta ăm tâm trôm he, năp pur, năp kon se, năp pur pun prai ta. Jêng lah ăm tâm trôm he, blŭk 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 mŭk hên. Hăm ma tĭng êng gach plơ̆ ta i bol tòa đại sứ, bol Mỹ bơ dô sâu hên, hăm ma pa tăng, pa n'hao i chế độ ndơ sa hên. Lah miên jêng gloh hên mra ntop lĕ phe. Hăm ma pa sŏk, ma ndeh ăp prăk pa ăn bol Liên Hợp Quốc. Bol i măt hên, tu khân pa sa, tu lah tu tơ̆ na tu bar lang, tu lang. Khân pa ntop thêm ndơ sa hên. Pa ntop sa, ntơm ndơ sa hên, ma hên geh ma ntơm hom hên. Tât bol Mỹ bơ dô tơnh nê ma sĭn lah ueh bol kơnuk kơna Mỹ dô. Nây mpôl là cựu chiến binh, mpôl bu ranh i ta kan kahan lơh Việt Nam. Hăm ma hên tâm geh ndơ sa âk bơh tât khân pă, ma hên hâm sa. Mpôl i bu ranh, mpôl là kon se nê, tu pơh tu tâk. Pa ăn i nê nê, sữa Ông Thọ nê. Hăm ma pơbăk geh poch sa bơh tât khân pă. Pêng sa âk đăng, poch sa âk oi đăng, biêp sa âk oi đăng, hăm ma pa srôt. Wo, pa rôt mŭk ndơ, bar bôk, pe bôk rdeh pa rôt. Pa ur nê pa rôt ăm bân srung drôn nê. Ndơ âk pa ur tâm ê pa rôt lah bar pe hiêng nê, pa ur nê pa rôt bar pe hiêng đăng. Ôi mbơm đăng, ao mbơm đăng, ndơ thoi sê mbơm, jêp tong mbơm, pa rôt nê, bơh tât mpôl lĕ. He năm tơ băk ma oh nâu. Jêp tong nê, jêp Thái á. Bơ geh jêp rlưn rlưn, ô, jêp gơ̆ ăn pa băk á. Jêp tong nê ăm bân nê, ndơ pa tep nê. Rnang i đă nê, rnang ga nê. Rnang ga nê, sipŭt nê, măng jêh nê, play banh nê, bóng đá, bóng đá bar pe puăn prăm nê, bóng chuyền bar pe, bar ntŭk bóng chuyền nê. Pa srôt hên đơn bar pe nê. Lơ pa rôt ntop glah, pa rôt ntop thŭng nhơt gă, thŭng gĭr phe, thŭng sâu, i đơ bŭt, đơ bŭt nê. Pa rôt ôi bu, ôi mbŭp, mân ôi. Pa rôt ôi nê, pa rôt ao nê, ao njŭ, ao sida, bơh i đơ pa rôt bar bu, pe bu deh. Lăng hên băk, hên rhăt, ndơ bơh ndơ. Bơh ndơ mpôl cựu chiến binh hơ ma hên rgâl hên geh nau rêh. Lah dơn ăm mân sa ndơ i chế độ mpôl Cao ủy tị nạn Liên Hợp Quốc ta hên, tŭt i đă hên ăp kăn chih kloh. Ta si ta gle lơ geh đăng. Pa băk jêp, ăm bân srung, ăm bân gơ̆ gơ̆ nê, ăm bân trun, ăm bân lao nê. Ăm bân i nê, ăp têh lăn ya, rĭng lăn ya. Lăng tâm pă bri kon se, tu ao, bri tu ao răm, ao nhi, ao jông têh, ao gleh têh, kho yông, ndơ pa băk he bơh tâm ti, geh pa he, pa yông, đơ lơn, đa i he băk geh, pa si bu mpŭ, si bu bri kho ao, lĕ ăp têh lin băk. Hơ ma hên băk, hên băk. Pa tâm bân nê, pa bri Mê dê lah pa khŭt plŭk. Hên khŭt i đô ăn i đô khân may. Khân may năn hên bảo lãnh ro bol lah. Khân may jêng công dân Hoa Kỳ. Khân may bơ hôm geh nuyh Việt Nam. Yơh lah tât trại tị nạn, khân pa cấp giấy quy chế tị nạn. Khân may jêng bơ hôm rai Việt Nam. Khân may bơ geh ƀon lan Việt Nam, khân may bơ geh ƀon lan Drôn, khân may jêng lah thuộc dạng ƀon lan quốc tế. Bơ geh nê nây lah khân may. Drôn gay gang hên. Kahan Drôn gay gang hên, khân may bơh nênh pô, bơh nênh bang, bơh nênh i đơ đă hên, yơh lah hên jêng lah lĕ tâm trôm mpang ti, phay lĕ phay măt, lĕ phay krôm hên. Hơ ma rhan năn hơi. Geh ndôn ndơ pa ăn nê. Hăn sông sa bơh nê lĕ hâm hôm. Hâm ma ngê du khay đê, bar khay đê, hâm ma tâm nti đê Drôn. Bu nti he, nti bu, bu nti he, nti bu du nar đê, bar nar đê, bar nar đê, sông nhi đê si, đê gle, chưng play, bar play nê. Bar pe bóng bàn. Bàn bóng bàn pe, bar pe bang hên. Bóng chuyền du ntŭk, bar ntŭk, pe ntŭk, pe ntŭk bóng chuyền. Bóng đá geh đŏng, đơn bar pe. Nê, răm ma khŭp. Tât nar prao nar pơh nê mpôl mprơ Jrai, mprơ i Rđê, mprơ i Nong, mprơ i sŏk đơn goh. Geh mpôl gĭt goh đơn đŏng, mpôl hên. Gĭt geh mpôl goh đơn đŏng, gĭt mpôl mŭnh, gĭt đŏng, gĭt mpôl i nê, mpôl tă bơh đại học nê geh đŏng, mpôl bác sĩ geh đŏng mpôl hên. Gĭt đơ đê. Pa ăm jum ta jêng lu du bol i dak ba, i jêng lah tổng hợp ba. Ba bác sĩ, bol gŭ Buôn Ma Thuột ta nê ba, yong ma nam dây, krai nam dây mŭk bơh. Bol đại học nê, bol gĭt pa guitar nê, bol gĭt môi nê, bol i nê nê geh ri nê. Ta hên ăm jum ta pa jêng video gĭt đa lĕ, video gĭt đa lĕ, video gĭt đa lĕ dah, tâm drop, tâm drop ta ram khur ôh. Tât môi, tât mprơ, tât bun ngă, bol sŏk bol i goh đơn goh. Tât chưng play nê, Noel nê, hên tâm pă đội. Đội Đắk Mil, đội i dô, đội i dô, đội i dô, đội Buôn Ma Thuột, đội i dô, ta hên tâm pă âk đội. Geh ma ai phong trào, bai hơ̆, đội i thắng hơ̆ bơh ăn ao, ăn i nê, kăn pe ta. Hên tổ chức chưng play, hên tranh giải. Hên tổ chức blar bóng chuyền, hên tranh giải, hên tổ chức bóng bàn, hên tranh giải. Hên ăm bơh khay 7 hên lăm dê. Khay 7, khay 8, khay 9, khay 10, khay 11, khay 12. Đŭng 6 khay bi gam hên, bi gay hên, ur i tât. Ur i tât, hnanh kon i dah, kon ur i dah, jêng ma hên tâm mâp jum dê dê đŏng. Năng khay 12, nar i anh goi nar i Noel, i ngai dah bon, ngai dah me, dah bơ̆. Bơh ntơm dah ong geh drăp, geh ndơ, ong geh poi, geh mba dah. Jing lah ăp tơ̆ Noel, ăp tơ̆ Tết ne, hnanh me, hnanh bơ̆, hnanh bri, hnanh bon. Năng i hơi tâm mâp jing hên Noel ngai dah bon. Noel ngai dah bon ta i dah đŏng prăk bol lãnh sự, bol Mỹ ta ăn hên. Bol Mỹ ăn hên dah kăn pa rot bar pe sur, kit bar rot sur, bar pe lah ndru, đăng bơh chi chuel. Hata ma hên kuch chor hên ma tâm pă, di ăk neh. Hata tâm pă, di ăk lang, ta sa jum hên. Hơi i ai jum ta ai dư. Hơi sông sa kri, hên ai Noel năm ti nan ta. Hơi kê, tu hơi pur tóc vàng, pa pur Australia. Hên ding pa lah ka dio, tu ndai tât ding dio, nyut ka gĭt. Hata hên i dah đŏng, hên ngra nau mprơ, ngra yo trih nau bơh yôk nhuan, nau bơh nhuan. Nau bơh nhuan i bon dak na ta. Lah i ji muh. Hata bol i nê nê đŏng ai program Noel, liêng Noel răm yau yau hơi jing lah hên sinh hoạt. Mơ̆ ndơ hên bhŏng rui lah ta kai. Nơm nar na hên chu joi long na, pa đa joi long, pa đa ai kơ dô i miên, ai hiu kơ dô miên, ai hiu vệ sinh kơ dô miên. Jing lah nơm nar na, ăp nar na, pa bol i măt hên, pa joi kâu. Kem hên chi dil ăp lăm. Pa đa ai kơ dô, pa đa ai kơ dô, pa đa koih tê chor kơ dô, pa đa chi tê dô, pa đa ai khay khay. Ăp nar pa joi kâu ai ma hên. Hơi lôch ai, hơi lôch sanar na. Hên i dah lar play, bol i rŏng chưng play na, hơi chưng i sân đah tŏ play geh. Bol i bôch chưng na, lah bol i rŏng ai bóng chuyền na geh. Bar pe ntŭk. Lah bol i rŏng ai bóng bàn, ai bóng bàn. Hên hôn ai bóng bàn. Bol kon se na chưng play ma kon se. Lam du du du. Hơi pam i tât Noel, i ta bu Noel hên. Noel ta ai kriêp, hiu i Noel hên, moh lah hiu ta hiu nhih i chong rơ u, i chong pa dak, tâp lah bốn gian. Tu bar pe puăn, bốn năm gian lah. Hiu tôn preh tâm đăm hơ ta nen xi măng na ngai preh. Hiu lơ phay ta lai, tâm bun na ta sương kơ, ta ni wi lah. I keo ma hên jing ha đar, hơi bi kai sông bông, i đar ba sông bông, ba lơ jok ba hôm phay măt. Jing na lơ sông bông rong ken. Hơi bi kai ta hơi ntŭk sông bông sông bông ta hơi ntŭk i mbah hâu wan sal phŭt ta. Hên jêng ma tâm ƀak. Kơi ma ai hơi ntŭk u ntŭk rƀŭn ăp nar pơh. Ntŭk i sinh hoạt, ntŭk i rmoh kih kŏ nê hên. Kih hiu ntŭk i ma họp ma njră kŏ hi lai hi lai nê hên ăm kriêp kriêp ta. Ta i Noel năm 2001 de geh u i bu ur ur ôk. Plah bai dio ta mprơ, lôch dio de mprơ, ta hên đa pa mprơ na pa tự mprơ, i na mprơ i măng ueh bun. Ba ding plah i lo pa mprơ plah bai dio. Ơ oh nâu plah pa đeh trôn pa kịch đeh trôn păng. Ta hên ta phê rượt geh nê hên plan kịch đeh trôn pa yong pa ví dụ ta đeh tiếng Anh pa ta nê pa ăm đeh trôn pa kịch đeh trôn. Plah ơ oh nâu lơi, phung he ngot. Yor lah Kôranh Brah Yêsu kăl e pa ta tị nạn nông. Ndri pa bu deh pa ta ƀon Bethlehem. Ta pa du tị nạn Ai Cập. Jêng he mlai trông răng tưng dua he Noel i dô, jêng he nâm bu he mpôl tị nạn. Ka păng đŏng he kŏ tưng geh nau ngot ăn he maak. Plah he anh chưa kit tăp tưng he. Ta păng mprơ tu mbru, mprơ tu mbru ta hên mpôl i gôh đơn, mpôl i ta kit kit mpôl bai bun mi thuat na gôh đơn. Ta hên gra nau Noel răng kriu sông sa i hep. Nai năp bo ê năp kon se năp bu ur bin dar năp lai lai ta. Hên ăm bơnê bơdâu bơnê bơdâu ta geh nau năp nau jao nê, mpôl i geh nau ji kung buk nê. Pa tieng tât thủ đô Phnom Penh nê pa săm. Mpôl i ji bu ji kop lân lân săm tâm hiu. Pi ji kop tâm ti pa yôt hên tât khet Mondulkiri nê. Săm mpôl i ngơi oh pi anh i na răng trại nê tâm măt răng pa nam geh đŏng, geh đŏng oh pi ngơi tâm trại Mondulkiri nê. Tâm măt răng pa nam he nam bu măt he măt tu nê kơ pre mpôl gôt bu ur nê. Hari hên đê ta blok blok ta ueh đŏng. Ba ba klăng bri klăng ƀon klăng me klăng bơ̆, ba ba klăng ur klăng kon, mpôl i bơdang hâu ji klăng ur klăng kon nê bơdang ăt nau rlăng unh nê pe păng khai mŭ la. Ta plơ̆ rây Việt Nam mŭ ba kơ, ba ba đeh ao ba ba đeh đe. Mình klăng ngăn ur kon meh bu ueh ăm ƀu meh rây gưi meh. Geh mpôl i rây ta rây ba. Geh mpôl i bơdang ta rây ba bơdeh kho ngăn đăng ăm nê ta srung rgô ba gĭt tê gĭt ta. Tâm bơ̆n hăn dơ ba de sâu la ta kung ngo mŭ. Joi kung tŭt mŭ hên bơgeh pa, hên bơgĭt la chăk ang la bi đăp hên mra pa kung. Hên i sâu nê la chủ yếu la sâu ma kung huêt, sâu ma kung ngo mŭ. Bơgeh nê i lâu nê la ma yan du mra bi du mra sâu Mỹ, sâu Đức, sâu Anh, sâu Úc, sâu bơgeh nê lâu hên ma. Thậm chí la mpôl Liên Hợp Quốc nê i de la mian i nê sâu rbuh mŭ mian nê bơgeh nê, bơgeh nê mpôl lanh mian nê. Năn hên phim blăk mian nê. Phải là mpôl Liên Hợp Quốc nau mlah bơ̆ đŏng, mpôl trun lah bơ̆ đŏng, mpôl trên nhon bơgê bi ma nê, mpôl i thông tin bơgê bi ma nê lah bơ̆ đŏng. Jêng lah i nau dơi ta tâm phay ok. I nau dơi ta tâm phay moh mong moh nar sâu moh năm sâu hên bơgĭt bi riu păng. Kơnong ma phê băk ndơi sa nê hên sa, kơnong băk ndơi sa nê hên sa. Mâu bơ̆ char ôi dư, mâu bơ̆ char ôi dư nê njrăng ji bu ji kop. Njrăng tâm lah tâm jrel geh nau kơ dô. Ta rkai gre ta nuih hên ta ji ngăn tam 100 tăng đê tăng đê. Tât i con số cuối cùng là rlau 500 nuih hên ta Mondulkiri nê. Năp bu ur năp kon se năp ma Lâm Đồng ba tê geh ran de ta hên amân tu tu ba. I anh nơh rô anh tâm ban lan de ba đa phần một. Anh ngơi nau hên tât tê trại Mondulkiri nê. Bơh hên dam anh tât Noel. Anh geh dun nau ngơi. Lơ năn hên ma anh ngơi bơh ma Noel tay. Tât nar i hên tu bơh Mondulkiri nê tât Bri Drôn. Anh ngơi tay tu đơi tay. Ma Bri Drôn, ma hồ sơ, ma di tât bri phay, ma tât bri phay di tât mâm, ma anh ngơi tay. Pagi anh ngơi ta bai gưl, bai gưl, bai hơ̆. Nơh rô anh ngơi ta ndam i anh tât bơh anh hai nhà bơh kon anh, bơh tâm bri lăp ta trại. Jêng lah lơ 19 khay 7 năm 2001, anh bơh kon anh, hên pan đeh bơh kon. Anh ngơi ta bơh giai đoạn hơ̆ tât Noel. Năn hên di anh ngơi ta i phần tiếp theo. Anh kông bah lah ueh, anh ngơi i dô gay măn ray. Gay măn ray, bơh geh, anh ngơi i dô pa nhằm mục đích nhờ ba. Lah bơh ngơi kơt nê kơt dô nê jêng oh kon năn hên pa bơh gĭt. Pa bơh gĭt tô bơh luh, mâm sâu, mâm i dô i dă, kơt nê bơh gĭt nau gĭt. Nau kanap, nau ji kloh, ji ngot, nau âk, nau tơn, he găn nê, ta bơh gĭt nê gĭt, kơt nê, kơt ba gĭt lah, ô, nơh rô mên tât bri mi dô, sông sa, bê peng, kơt dô, pa kơt nê gĭt kơt dơm. Anh dăng lah ueh, anh jêh nau đeh, i dô, anh đeh phần một bai hơ̆.